السلام علیکم دوستو، میں تہاڈا اپنا وکی کوڈو اور تسی ویکھ رہے ہو وکی کوڈو چینل۔ اور جیویں کہ میں وعدہ کیتا سی تہاڈے نال کہ ہر ویک دے وچ سپر سٹار لے کے آواں گا، اور اج کیسی گل اے کہ میں کرن بٹ دا انٹرویو کرن آیا تے مینوں کیسا اگے سرپرائز ملیا کہ اج اوہدی برتھ ڈے وے۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ اور ویکھو تے سہی کیسا سرپرائز لے کے آیا میں تہاڈے واسطے کہ چوپڑیاں وی دو دو کٹھیاں، کرن بٹ تے نال غزل راجا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسی ہیں کرن بٹ جی، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ۔ کیسا آپ نے مجھے سرپرائز دیا، آپ نے دسا ہی نہیں مجھے۔ میں تہاڈے کو کیا دسدی؟ نئیں تے تسی مینوں دسیا ای نئیں کہ اج تسی انٹرویو لین آ رہے ہو تے اج میری برتھ ڈے وے، میں کوئی گفٹ لے کے آندا تہاڈے واسطے۔ میں تہانوں سرپرائز دینا چاہ رہی سی۔ میں کہیا انٹرویو تے میرا لین آ ای رہے نیں۔ او واہ جی۔ نہ برتھ ڈے دا وی دساں ایہناں نوں۔ سرپرائز۔ اوکے جی، تھینک یو، تھینک یو۔ بڑے شکرگزار ہاں اسی تہاڈے کہ تسی سانوں اپنیاں خوشیاں چ شامل کیتا۔ اوہ بھا گھوڑیا وی آیا۔ اور تیرے صدقے جاواں اے، آنڈے پان والے رچھ۔ بابا کوڈو، کوڈو جی۔ اوئے ہاں بھائی۔ یہ اتنا بڑا معاملہ ہو چکا ہے تو آپ اتنی لیٹ آئے ہیں۔ او لیٹ میں تاں ہو گیا واں کہ تھوڑا جیہا نا رش دا مسئلہ پے گیا سی۔ تے آ بھئی آغا صاحب۔ آؤ جناب، آؤ۔ کی بات اے، مچھاں ودھائی جان ڈئے او۔ ہاں۔ ہے جی، گھر دا قرضہ لہہ نئیں ڈیا، مچھاں ودھائی جان ڈئے او۔ تسی وی گلاں ودھائی جاندے او، قد ودھایا ای نئیں۔ تہاڈے جیہڑے ودھ ودھ کے اکھاں چ پین ڈئے نیں، مینوں اوہ وی نظر آؤن ڈئے۔ اوئے درمٹا، تیری آواز نہ آوے۔ ایہو جی۔ درمٹا، تیری آواز نہ آوے، نکا جیہا دباؤنا جے توں ہے کہ میرے پیراں تھلے آ کے سایا سویا ہو جا۔ میری گل سن، میں مر جاویں اوئے، توں کیوں ایہو جیہیاں گلاں کردی ایں؟ ماں مر گئی پوہ دے پالے، دھی دا ناں انگیٹھی، نی برکتے، سپ لڑی ارک تے۔ نئیں، تسی مینوں ایہ تاں دسو، اج تہاڈی سالگرہ اے۔ ہاں، بالکل۔ تے 50 روپے دی تسی سٹرابری، 30 روپیاں دے کیلے تے 20 روپے دی چپس تے 20 روپے دی ایہ دال سیویاں تے ایہ بھلے 20 روپے دے۔ دیکھو جی کوڈو صاحب، میری گل سنو، ایہ بڑی مخصوص جیہی اوہناں سالگرہ کیتی اے۔ ہاں، بالکل۔ کیتی تے ہے نا، جیویں تسی انساناں دے وچ بڑے مخصوص ہو نا، ایہ سالگرہ وی مخصوص کیتی گئی اے۔ نئیں، کیک تے تسی میرے جڈا ای لے کے آئے او۔ اچھا، ایہ اپنے گھر شاپنگ کی کردا بھلا؟ کی کردا اے؟ چھٹانکی ددھ۔ ہاں۔ اک لوکاٹ، اوئے ہوئے۔ اک خرمانی، اوئے ہوئے۔ ادھا جیہا سیب تے انگلی دہی دی لے کے گھر جانا۔ تہاڈی وی وکی صاحب ساری زندگی بچپن چ ای لنگھ جانی اے۔ آغا صاحب بڑے پیارے نیں جی، ساڈے چھوٹے بھائی نیں ماشاءاللہ۔ جی۔ لگدا نئیں اک دند والا سپ ہوندا۔ اچھا جی غزل جی، تسی کرن بٹ دیاں خوشیاں چ شامل ہوئے او تے کرن بٹ واسطے کی ویو نیں تہاڈے؟ مینوں بڑی خوشی ہوئی کہ ایہنے سپیشل مینوں انوائیٹ کیتا۔ ہاں۔ میں بڑا انجوائے کر رہی ہاں اس گل نوں۔ ہاں جی۔ کہ میری بیسٹ وشز ہے ایہناں واسطے کہ اللہ پاک ایہناں نوں بہت ساری خوشیاں دین۔ آمین۔ اور اللہ پاک ایہناں دے ہر سال ایہ سیلیبریٹ کرن اپنی برتھ ڈے نوں۔ آمین۔ اور بڑا انجوائے ہویا۔ Clap it! تے تھوڑا جیہا اچی بولو، تسی بوری تھلے آئے او۔ بوری تھلے نئیں آئے، 1500 تھلے آئے نیں۔ ایہ سچی مچی پنڈ چ مائی کمیٹی والی، اپنی کمیٹی کڈھ کے ٹٹ گئی، ٹٹ گئی۔ تے تسی وی آہستہ بولو، تہانوں وی سینے بند پے جان۔ ساڈا ڈور دا پنا ہوندا اے۔ آئے ڈوریمون، ہاں جی۔ بہتیاں وادھو گلاں لگا، ٹائم ویکھو، 12 وج گئے تے برتھ ڈے کریے۔ برتھ ڈے ٹائم اے، برتھ ڈے ہون لگی اے، وکی صاحب۔ ایہ بات اے۔ موم بتی جلائی جائے گی۔ تسی ساڈی برتھ ڈے تے آئے او۔ جی، مہربانی، مہربانی جناب تہاڈی۔ تھینک یو۔ Happy birthday to you. Happy birthday to you. کوڈو صاحب، ہاں جی۔ ایہ دوویں کناں چ لے لوو۔ Happy birthday. صاحب، جی۔ ایہ تہاڈی بڑی خوشی ہوئی، تسی ساڈی برتھ ڈے چ شامل ہوئے، بہت زیادہ تھینک یو۔ تھینک یو۔ لو جی۔ غزل۔ تے مینوں فیر نئیں کھوایا۔ راتی نہ کھا جا۔ ویکھدی سی۔ Oh no! اوہ نال انگلاں وی کھا گیا اے مڑ بھرا۔ 22 کاٹھی دال اے۔ لو جی دوستو، کیسی لگ رہی اے تہانوں ایہ سالگرہ؟ اور میں اج ساریاں دا تہانوں تعارف وی کرا دیاں گا۔ اور پہلاں میں ایہناں کولوں پچھاں گا جی، اپنا کرن جی، جی غزل راجا، تہانوں میرا چینل کیسا لگدا اے؟ بہت اچھا چینل اے اور میں ایہ کہنا چاہ رہی آں، اس چینل نوں سبسکرائب کیتا جائے، لائک کیتا جائے اور بیل دا بٹن ضرور دبایا جائے۔ بڑے اچھے اچھے فیملی ممبرز واسطے چینل اے اور ماشاءاللہ کافی اچھی رونقاں لاؤندے نیں ڈرامے دے وچ اور اسپیشلی چینل دے وچ تے اپنے بہت ای اچھا لگدا اے ایہناں دا۔ بہت پیارا چینل، وکی کوڈو دے ناں تے ایہناں دا چینل اے، لہٰذا میں ساریاں نوں اپیل کردی آں کہ تسی ساریاں نوں سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو اور بیل دے بٹن نوں لازمی دباؤ۔ مینوں بڑی مشکل ہوندی، تہانوں پتا اے، پنجابی چ گل کرن۔ تہانوں لابھ اے میری۔ آلا ساری زندگی تسی مڑیالے پے کے کڈھی آ۔ ایہ کی ہویا اے؟ کی مطلب؟ اج کرن دی سالگرہ۔ دوستو، دوستو، میں تہاڈے واسطے اک ہور خوشخبری، ساڈے گوجرانوالہ دی آن، پہچان، شان، موٹا جی ساڈے کول آ گئے نیں اور ایہ وی ساڈیاں خوشیاں دے وچ شامل ہوئے نیں۔ جی موٹا جی، اپنا موٹے۔ دسو وی، ہاں، دسو وی۔ برتھ ڈے تے توں آیا ایں، کی کر رہیا ایں؟ ہر چیز نوں نہ موٹے، کی ہو گیا تینوں؟ اوئے بیٹے، توں اپنی بھین دے گھر نئیں آیا، سالگرہ تے آیا۔ سالگرہ۔ او کرن، تیری سالگرہ؟ آہو، میری سالگرہ وے موٹے۔ ہاں۔ ہاں۔ توں کی ہر 3 مہینے بعد، 3 مہینے بعد پکھنڈ کھولیا، سالگرہ رکھ لینی؟ سالگرہ، کی مطلب تیرا؟ میری سالگرہ، کی ہویا تینوں؟ او میں 3 مہینے پہلے وی ایہدی سالگرہ تے ہو گئے۔ اوہو، اک منٹ آ، میری گل سنو، ایہ پہلاں کیمرہ بند کرو۔ ایہ بند کر، کیمرہ بند کر۔ بند کر، ایہ کیمرہ چلایا، کی بدتمیزی، ایہناں نوں شرم نئیں آ رہی؟ ہاں۔ کی؟ میں سالگرہ نئیں، مینوں وی سالگرہ۔ No, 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 no. چوڑے جھاڑ کی آ؟ نئیں، اک منٹ۔ کی جانی ایں توں؟ کیوں الٹا کرنی ایں؟ میری گل سن، میں سوری کرنی اس چیز دی، مینوں بہت زیادہ شرمندگی ہو رہی اس موٹے کسے کتے دی وجہ نال۔ نہ مینوں، تسی ایتھے بیٹھو، ایتھے بیٹھو تسی۔ میں ہر سالگرہ دے اتے چیز کھادی اے۔ او ہر سالگرہ کیہڑی کی کردے آ؟ اوئے اسی کھادی اے۔ میں پہلاں سالگرہ نئیں آیا۔